Hello everyone, appílopé asin asé rokdung. Ngo longko agoté bonaitungai Majuli Misamora bokké bowariko amilo dukkang émna. To supak ngoluk Jonai Kardosuk gangkodokké bowariko amilo dukkang. To, bíkké aomé tinjonko dungai. To démín sémpin video bonailíma émpilagom bonaipénam pídung, buluk ko tinjondok, kabla kabla dundok, kíng rokai sula tomang. Régam nolu mémun mamapé, bík milbodésin, kapidém dukkaji kapé dukkaji suarém lubita ho tatgílai. Émpé, ai. Portompé ngo yubla dungai. Yubla dungkodokké bí taikol gíkang. Tai ru so néma son dérémsin ngo kinma émna bí tai ru ngom na olo tédla dungai, ai. Tédla dungna ma mane ngosin da gíto. Né dé gíkang émna na ngo agé masula na. Gímínna dokké olo gímínna duto dokké lédudo gímínna olokké gíadungku gísangkangku. Gísangkangkula dokké ukum olo gíangkangku arang olopé na. Ngo dokké apindém kabang arat doyeném na sato niko aku ngo gurodé tati gaji nowém magela bajin bím. Dokké mamodém bí goksuka mane. Mamo, darobto apin domabo ne? Done daki bí, doma ne daki bí ma émna na. Édémpé ngo guro luka. Lula dokké awsém alika, abín awsém. Dopotaku no wém dopot émna na, na gurodé na. Apin doyepé émna. Odokké jengka, odokké yubla dupé na yummo potokom na mane. Ngonyésin da lutobo na na. Lula odokké lédudo ngo aku gíasul kanungku kama tanidé. Kanamé dugol dugol manamé pamang ébo. Suka pien. Ayo okolo panu dugla ma édégom dugíl na matobo. Ngo sa omang keli sau lagang. Odokké kuduk sigo sigola kapa yo bulum. Turu turu phone dé duge aboi ngokko bísin makkori régam na na. Mosin kinmaye, usin kinmaye. Dana masiko lalenna dobu phone duge aboi émna. Mala bí ngo odok kudukko anggu salasin lumangai. Turu phone dé duge aboi ngokko bísin makkori régam dana. Mosin kinmaye, usin kinmaye. Dana masiko lalenna dobu phone dé duge aboi émna. Mala bí ngo odok kudukko anggu salasin lumangai. Bíroko dung, bírodésin anggu sala lumangai. To dokka na nokka opalai, pamín damínsunam kadungai ne? Ma, pamín damínsunam émpésin kamang. Ata bomna kan. Mane, appídém ai bomkang bí. Account ém bomdak. Odokké PAN card, Aadhaar card lunam appídém bomabla bikang. ATM aborko dungai, ATM démsin bomna bikang. Poisa, poisa adai? Poisa 3000 ko dungai. Émpila takan. Odokké méyum keita bukan méyum bosu Méyum 8 baji dukka. Ma, odokké kabeg mil kapé aise ngo ékadé émane mangkulu sém supak karena ané kamapé ngo kapusa é. Émpila okolo videodém, kanggela aipé dukkang, ogo ogola ko tinjondok kabnamdém, odokké bík milbodok kabnamdém kala. Bík dungnédok aminém Meri Pegu émtagai. To nolu okoloi kabek dagomsin, sé screenshot lengkannam contact number dok contact bito kuka. Ok, séko séko ngok video sém kala duji, please ajon apílok share bilangka jate neki bím magabla rokupé. Ngok video sém séko séko kala aipé méngkaji, please like, comment and subscribe panamém mitpan sio. Mising régam urroi.